Sekarang kita sudah di daerah Minut, kennel pitbull. Apa depe nama ini, brother? Om Joseph Kennel. Om Joseph Kennel. Salam kenal dulu. Ini dari Minut Pitbull Community, Jendri. Minut Pitbull Community, Jendri, ya. Jadi, kita berkesempatan untuk datang kemari, ya. Terima kasih banyak, ya, so buka pintu rumah for kita mo review dorang pe dogi-dogi di sini. Pertama, anjing di belakang ini. Ini jenis apa ini, Boy? Ini jenis bully, American Bully. American Bully. Kalau dari warna, ini warna apa dia? Warna brindle. Brindle, ya? Brindle. Oh. Ini khusus for jaga rumah sini, ya? Khusus for jaga area. Umur berapa tahun dia kira-kira? Dia umur 2 tahun lebih, dia. 2 tahun, ya? Tahun. Cuma for khusus jaga rumah. American Bully? American Bully. Oh. Oke. Ini loh. Torang lanjut ke dalam, ke dalam sana. Let's go. Ini, by the way, depe kandang di sini nyaman, Cok. Ah, napa dia. Ini kalau ngoni lia langsung basar skali, Tuhan Yesus, tolong. Eh, Arrow. Ah, sapa depe namanya? Arrow. Arrow, eh? Arrow von Arsenal. Von Arsenal. Dia jenis apa ini? Jenis UKC. UKC, eh? UKC. UKC. Pernah timbang ini depe berat berapa? Ya. Terakhir timbang 60-an. 60-an kilo? 60-an. Cuma so umur. So banya depe anak di sini, nda? Iya, banya depe anak. Depe anak kan di dalam. Di dalam itu. Iya, di dalam. 5 tahun. Ini open stud, nda? Ini open stud. Open stud. Kira-kira di harga berapa dia, bro? Kisaran di 5. 5 jutaan? 5 jutaan. 5 jutaan. Ini memang beli ini dari kacili? Da beli dari breedingan luar. Luar? Ko David Arsenal. Arsenal Kennel. Oh, ja se makang apa dia supaya basar bagini, cuy? Makanan sini ada dog food, beras milu dengan kepala ayam. Kepala ayam? Iya, kepala ayam. Standar juga depe makanan, mar memang depe gens tu kong ini basar, no. Ini basar skali ini. Ya, untuk kita yang awam soal perpitbullan, ini basar skali ini. Ini kalau bawa ka rumah, kayaknya kita yang dapat usir deh. Bukang anjing, bini usir pa kita ini. Jadi for ngoni mo suka bapacak anjing, mo suka turunan basar, open stud ini 5 juta. Depe warna apa ini kalau mo bilang? Blue, blue nose. Blue nose lagi dia. Lanjut torang ke dalam. Let's go. Eh, ini boleh pegang dulu? Karena itu basar, kasihan. Arrow. Arrow. Dia pernah kasus bagigi orang? Enggak. Nyanda? Aman. Sapa tau ni malam atau ni sore dia ada kasus. Wah, napa depe kandang sini, mama. Torang mulai dulu dari kiri. Oh, dari kiri ini pasung skali pe model. Ah, ini depe anak-anak semua ini? Iya. Anakan Arrow semua. Umur 8 bulan. 8 bulan. Depe mama yang? Depe mama ada so di torang pe tamang pe kennel sebelah, kwa. Di kennel sebelah. Iya. Di kennel sebelah. Ini khusus untuk ditahan di sini? Iya, untuk indukan ini. Ini indukan, ya? Calon indukan tahun depan. Tahun depan? Iya. Masih umur 8 bulan. 8 bulan. Belum pernah loop. Basar, no. Belum pernah loop. Biasanya pitbull bagini jaga loop umur berapa? Jaga loop umur, biasanya ini umur 10 sampe 12 bulan untuk loop pertama. Loop pertama? Tergantung kondisi anjing. Tapi biasanya kalau mo pacak, tunggu loop kedua. Loop kedua? Nah, tunggu loop kedua. Di atas 1 tahun. Siapa dia namanya? Ini Kelly. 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 Ja main TikTok dia. Oh, Kelly laeng itu. Kelly, sini Kelly. Kelly. Ini blue lagi? Ini blue. Blue kan? Iya. Kelly, oh, manja sekali. Kelly. Ini belum ada rencana depe pejantan yang mana kalau se Kalau di sini belum tahu, Bu. Belum tahu, ya? Cuma paling ya, kalau nda ada pejantan lain, Tiger. Tiger? Iya, Tiger. Next, torang ke sini. Ini sama kakak adik lagi dorang? Iya, kakak adik. Sama. Sama-sama keluar? Ya, sama-sama. Sama-sama, satu litteran. Litter? Jantan betina ini? Betina. Betina, ya? Dua-dua betina. Oh, jadi tahan dua betina? Iya. Oh. Biasanya dorang pe anakan yang sama-sama keluar deng dorang ini jual di angka berapa? Jual di harga 10. 10 jutaan? 10 jutaan. Oh, 10 jutaan. Ini mau akan tambah lebih basar dia kalau baru 8 bulan ini, toh? Iya. Ini yang depe kakak usia hampir 2 tahun. Yang ini? Yang ini. Oke, torang next ke yang ini. Wih. Darah Yesus, basar skali ini. Kalau ngoni lia, lebih basar dari sana kan? Iya. Lebih basar ya? Sekarang so ukuran so lebih besar dari depe papa. So lebih besar dari Arrow. Sapa depe nama? Tiger, Tiger. Tiger. Umur? Umur 1 tahun 8 bulan. Kalau nggak salah 1 tahun 8 bulan. Dorang pe masa pertumbuhan sampe umur berapa? Sampe 1 tahun setengah up. Cuma kalau pertumbuhan kepala ada yang bilang 2 tahun, ada yang sampe 3 tahun kalau pertumbuhan kepala. Cuma kalau tinggi so maksimal. Tinggi so maksimal itu, 1 tahun setengah so maksimal. So maksimal. Kalau mo babesar mungkin tatamba kalau lebar. Cuma kalau tinggi maksimal. Ngoni lia, oh Tuhan, jaha skali depe muka ya. Tiger. Ini mo bagigi atau? Ya nda. Oh? Aman. Cuma dia lebih anteng daripada depe ade-ade ini. Waktu Tiger. Ini depe mama yang mana? Depe mama yang Kelly. Ini sama. Sama indukan. Mar depe mama ini di kandang lain? Iya, di kandang lain. Oh, kandang lain. Basar pindah tangan. Ini waktu event kemarin ada datang, ya ndak? Ada. Ada, ada datang. Oh, bukannya di video? Iya, yang di video. Oh, ini? Iya. Oh, tapi kira sana. Ini katu. Pernah timbang nggak depe berat berapa ini? Timbang ini so lebih besar dari Arrow, so sekitar 70. 70? 70. 70, kita pe berat 60. Jadi kalau mo bawa pa dia bajalang, dia yang bawa pa kita, bukan kita yang bawa pa dia. Ngoni lia, mama. Ih, basar skali depe kapala, cok. Ini open stud ndak? Kita kurang tahu, Pak Bos Josep, kalau ini mau open stud. Nanti kalau mau ada yang peminat mau open stud, nanti boleh kontak, ya. Kontaknya di? Ada Instagram ndak, Facebook gitu? Ada Facebook, ada WhatsApp. Apa dari Facebook? Pak Josep Kambe. Apa? Josep Kambe. Josep Kambe. Iya. Josep Kambe, baru depe WhatsApp. WhatsApp nanti. Nanti taru jo di, ada di bawah sini, depe WhatsApp ya. Oke. Jadi kalau ngoni berminat ya, pasti ngoni minat dong. Pasung skali ini. Waduh, basar skali. Kita sih kebetulan penggemar yang basar-basar bagini, cuma tape doi nya cukup basar untuk mo bli yang bagini. Ini depe kaka ade ada di Manado laeng? Ada di Manado, ada di Bitung, ada di Palu. Ada di Palu? Oke, next. Ini ada anakan ini. Ini anakan dari mana, Cok? Ini. Oh, ini pe anak, dia pe anak. Oh. Mama, depe mama ya? Depe mama yang warna tik. Oh, yang ini? Iya. Depe mama. Oh. Umur berapa bulan ini? Umur 1 bulan lebih. 1 bulan lebih. Jual nggak ini? Ya. Satu jual. Satu jual? Iya. Di angka? Di angka delapan. 8 jutaan. Uh, so pasti basar sih ini. Jantan betina? Betina. Betina. 8 jutaan. Oh, kenapa ya? Ada ready satu betina, 8 jutaan. Tiger pe anak. Tiger pe anak ini dia. Oh, lucu pisan. Tiger pe anak. Nah, yang tahu lia kualitas pasti nyanda mo kage deng depe harga, iya to? Nah, pasung skali. Mama. Dorang pe kaka ade ada, ada delapan. Cuma berarti beberapa ndak lolos seleksi alam, mati. Oh, seleksi alam mati. Basar no. Yang ini tahan ya? Yang ini keep. Iya, keep. Yang ini keep ini. Ini pas dia melahirkan ini normal atau cesar? Normal. Normal ya, biar depe papa basar bagitu? Iya. Pernah nggak ada kasus di sini pitbull melahirkan cesar? Pernah. Pernah? Banyak depe kasus? Sedikit. Kalau pa kita satu ekor. Satu ekor? Berapa depe biaya cesar? 2 jutaan. Tape maitua, depe paket melahirkan, ya beda-beda tipis. 2 jutaan. Oke, next. Torang ke sini. Ah, ini dorang pe indukan tadi. Ini. Iya. Oh, kacili kan depe indukan kan? Kecil, warna. Bae mampu dia ada handle depe torpedo. Kacili. Ini kalau depe warna, warna apa ini kalau ini? Warna tik. Tik. Bukan merle ini, bukan. Bukan. Beda dia? Beda. Beda. Merle dan tik beda. Dari warna begini boleh keluar merle enggak? Atau jarang, atau ndak mungkin dia mo keluar merle? Ada kasus anjing begini yang keluar merle, satu yang pa tape teman Tobi. Tobi, oh, Tobi. Dia keluar merle? Merle. Ini berapa tahun ini? Ini 1 tahun lebih, Pak. 1 tahun lebih, kan? Dari Sachio Kennel ini. Sachio? Sachio Kennel. Sachio Kennel. Kennel dari mana itu? Kennel di Airmadidi sini. Airmadidi lagi. So berapa kali dia melahirkan? Baru pertama. Baru, masih muda dong berarti? Iya. 1 tahun lebih berarti? 1 tahun lebih. Tanda-tanda anjing loop itu dilihat dari? Dari dia pe vagina. Oh. Biasanya bangka, terus ada noda darah. Oh, biasanya begitu. Iya. Jadi kalau ngoni pe anjing betina di rumah so tanda-tanda loop, iko hubungi jo sana ya, bagus sekali tu jantan sana ya. Oh, do, do. Bobo doi le depe pepacak. Lanjut, next. Ah, ini depe warna sama nih. Kakak ade dorang. Oh, kakak ade. Cuma sana yang versi black tan. Ini black tan. Iya. Tik, warna tik tapi black. Iya. Sana tik tapi red. Anjing-anjing di sini makang satu hari berapa kali? Satu hari dua kali. Dua kali. Pagi deng malam. Pagi. Pagi sore. Pagi sore. Pagi sore kan. Uh, ini pasung depe warna sih, kita lebih suka yang ini loh. Depe warna lebih jarang jaga lia dang di pitbull. Warna begini di Sulut banyak nggak? Di Sulut cuma beberapa ekor. Beberapa ekor, kan? Cuma beberapa ekor. Di sini yang di Kema lagi, Kennel Tobi, baru Sachio Kennel ada. Sachio Kennel. Open stud. Karel Tampone ada. Ini open stud. Open stud. Di angka berapa dia? Di angka lima. 5 jutaan? 5 jutaan. Oh, sama dong. Biar tu yang di depan itu sana basar 5 juta, ini 5 juta. Iya. Cuma beda tipe dengan beda depe warna. Kalau ini tik, kalau sana, size. Size. Oke. Sudah kan semua ini, Made? Sudah? Sudah. Oke. Jadi, thank you banyak, brother. So buka akang pintu pa kita. Sama-sama. Review kennel, apa dia pe nama? Josep Kambe Kennel. Josep Kambe Kennel, ya. Kalau ngoni ada saran-saran kennel-kennel pitbull lainnya, boleh ngoni komen di bawah. Yang masih sekitaran Sulut, jangan di luar Sulut, karena kita nyanda doi mo kaluar rumah, oke? Jadi, begitu saja tu video. Dadah, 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 dadah.